Mino-gigizheb. Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, miigwech. Giga-waabamin miinawaa. Ayaangwaamizin. Good morning. Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. I'm happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Naan. Minaan. Baminaan. Waabaminaan. Dam. Wendam. Minwendam. Niminwendam. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. I'm happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Yan. Yaayan. Ayaayan. Zhi. Ezhi. Ezhi-ayaayan. Niin. Aaniin. Aaniin ezhi-ayaayan? How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? I'm fine. And you? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Dash. Giin dash. Yaa. Ayaa. No. Mino. Nimino. Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? I'm happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. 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 Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? I'm good, thank you. Nimino-ayaa, miigwech. Nimino-ayaa, miigwech. Miigwech. Gwech. Miigwech. Yaa. Ayaa. No. Mino. Nimino. Nimino-ayaa, miigwech. Nimino-ayaa, miigwech. I'm fine, thank you. Nimino-ayaa, miigwech. I'm fine, and you? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? I'm glad to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. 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 Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, miigwech. I shall see you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Waa. Nawaa. Miinawaa. Min. Bamin. Waabamin. Ga-waabamin. Giga-waabamin. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. I shall see you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. I'm fine, thank you. Nimino-ayaa, miigwech. Nimino-ayaa, miigwech. I'm fine, and you? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? I'm fine. Oh, I'm happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. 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 Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, miigwech. Giga-waabamin miinawaa. Hang in there. Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Zin. Mizin. Waamizin. Yaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Hang in there. Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. See you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Hang in there. Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. I'll see you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. I'm fine, thank you. Nimino-ayaa, miigwech. Nimino-ayaa, miigwech. See you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Take it easy. Be careful. Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. See you again. I shall see you again. Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. I'm fine, thanks. Nimino-ayaa, miigwech. Nimino-ayaa, miigwech. I'm fine, and you? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How are you? Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? I'm happy to see you. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Good morning. Mino-gigizheb. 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 Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, miigwech. Giga-waabamin miinawaa. Ayaangwaamizin. Mino-gigizheb. Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, miigwech. Giga-waabamin miinawaa. Ayaangwaamizin. Mii sa iw.